Hey everyone, ajava ini aja video hiva ishāvali ina question hāngkine. Question bing hina khi maikle jikhava ishāva ani khini hi kada samphangle jiji. Aja video hila hāngkine na chena ali mathang mathang ari question kha mana ari answer mi ka mana ine. Kari mi thui da video hi da ishā chon long ishā mai long katong hi ajava surprise aka mi ni wai ni kina. Hi namre kaji hi mate kipa mate ne ka ini da surprise aka mi ni. Chena ara question hi hapo se firstly mi thui ini da question. Hi everyone. Hi everyone. Jong no taka. Hi. Jao eh. But ajava question ishāvali aja video hiva ishāvali question hāngkine. Chena question jina khikle jikhava ishāva ani khini kada samphang kre laga ani khini ungshung thauri khararchan za ji phai kina ajava. Laga aja video hiva ishā chon long ishā mai long katong li surprise mi kini wai ni kini na. Chena ishāvali surprise mire. Chao ara khararchan ji ara ina ali question hāngki bing ji ham tham tham mana se ishāvali. First question hina ini hili kapisok kapisang sir hai ni. Then the first question hina Papa nani firstly kali samphang khle. Ara dan hāngkao na. Papa nani first. Ishāva ini DM College li samphang e wo. Samphang la ishāva Athena nao arokhui, Komra nao arokhui, la ung laga ina i kathā jikle jika. Ai na hi akai nao kathum khui ji, Komra kathum khui ji. Khui laga ishāva na ina kathā le ji. Ai kathum hili aka hi kashok se khani hi ini wini ji ana. Taka khakrat khikle ta jana. Hiva aka hi awui mi makape, aka hina iniwui da khani chukhui loka, in thāda pamlaga ara kakhani alila ana chithāda kihom akai khongli ini sangkapangli. Ini chili samphang se da e da ara Atem jatiwui shongfa gate akha lei wo, chipe chili vāluilaga chili angsam nganao laga apam nganao kazang zang nao. Thākhan da va leikashinao malei khalei. Hāngphun ni shāvana. Leikashinao malei. Yana khi maila hāng nganao na. Chane ni chithāda sā, laga ara somi da khalei fi wo. Leishi somi da ara khikle kap mi katong sen mayang ka konong mamang ni. Khalei pa chili ara laga ala zangda ithum thāda pena zat nganao ung nganao jina. Eh, mavālu sāve. Khi vālu khayang na mayang lu seni ma jive tena. Hāngjana sha. Ayang se shore ayang se da. Ithum ji e da shore ayang lu ji. Nasi kathum. Ame somi shi kathum ji ayang na khan da shāvana. Phaina ayarli shokfulu cho chili phaina shāva hi. E da a shok thilu ere. Che ithum sen ma miyang pok ring jidala. Alungli zanglaga horn nao chili pam nganao fu chini. Pamnao pamnao le. Yar shona shokfu yok shokfulu cho. I hun kamang ini pam pam sāga na zangla sālu de e jana ra. Na leishi malei ai khalei. Ini ithum leishinao le mdang me ne khi wan phaning lam ne. Khi khalei. Ara next question na. First katheili papali nana khi phaning nali khi phao khalei jila. Papali first samphang atamli ada kala na nali khaning chi kala phao khalei jila. Mara ya, nishā asa bang thung phone da nishā heng chi da jo i chi jo. I mi ba ya ma kham tha mi mai de da la ngi chi. Sa na na i mi ba ya ram ba ta mi mai de da la khaning la ga. Ai, mayang lu se sen ma lo ngo se. Chi ka ishāva wa, ishāva wa sa ki. Sak shishi makam tata ami tha jitara jan ini e ayang tuhere ini nge jilani khe khe tete e ta shore ayang shore ayang shokre ara kopai ta shokre yar shok ngos jo ji as jo yar shok jo yao ting na fu se fe tata le khe na wi hi ji le re swami na Chān da shāva. Aruini ini thāda khararchan kasāli, ana da chāknao iji. Leishinaowe, nali ji, iji thāda ning. Bala. Chao, hāngva. Leishina, haini, ya, da he kathā le chang, da phaninglaga, e, da kathā, shoksa se, ko bala, ongsa se, somina, yaothui nao phāsa yar shobe. Hun khamang thāda, adim thāda arong hili le yaothui nao phāsa be, da ithum ji, thāda yaothui naolaga, na shāvana, mithai nao thā, changkam nao thā, le, ithum singju la shai nganao. Kan maga, laga ara hi, aja laga atam wi, hithāda hāng, aja laga sākahai phaningakha, maleishila yo. Leishibe sam leishile, ara. Oh, hi ashāva, hi video hi, ishāva ini video hi, ashāva, ishiwui TV li sangkayāng kajine, ishāvali surprise sākine. Chieina, ara next question hāngga. Papana hāngda nali first katheili, chāknahaowa ji. Bada hāng, bada ili khareli hāngva. Nashāva hi khareli kathei tharli a, Chinese nao chapchai ja bada hāngda. Eh, kachar da char shi kuisamla sanglaga. Kapai ni ma first, eh, naiwe. Khareli ka, eh, ngalālaga atam je. Kuisam sangnaiwo. Kuisam masangla chān nan shāyina. O, China. O, ani, iya awuili rākahaina. Ani, nawui hiya bai, na hiya. Kathāda awuili leishikhui jikhala. Nawui kuisam khamathā ji katatkhuingaiwe. Thāla hāngfui ye ana ili. Chithāda ji jen ana. Eh. Chān chithā sālaga. Ari ishāvāna kahāng ji. Ishāchonwui akharan de, ana khareli ka ishāvāli, ishāvā Delhi li ka atamli, ishāvāli thāda hāng ji, nawui kuisam hi kathā jida? Katatkhuingaiye da. Katatkhuingaiye, thānaiye, yangngainaiye, akuisam ji chikri kana, na khi sangkhala, khi teikhala, khi hāngkhala da. Da khi teira khala, achālakha, khi phaningra. Ithum thāda pamnaowa, akhui khayaowa, sam khayao, sam pheokhavai, ara jana. Hailaga, mashamkhuilaga jana, akhui khayao. Ravai, saphana masangmane, sapla masangmane. Thāda sā, amaila, sam ara jana matap. Kathāda haiyao, saphana masangthuda. Thāda sāla, nashāvāna chithā hāngla, eh, chāknahaowe. Na ili maningchāngmala, maleishimala. Leishingai kha na hiya, makhamathā mida ko ili bada. Ina nava makhamathā mida ko. Kha, chaya. Ara laga next question hāngga. Next lina, nali kathāda ngahānphokle jila bada. Bada first nali theithada mi kathāda ngahānphokle jila. First ya. Samphang thong atam le. Samphang khat le tang chiva, ana ili, na leishinao maleikhala ji nang sa, samphok ji, khareni. Ji ngahānphok jila ya. Ji ngahānphok. Laga next question. Laga nali kahuili kathāda huikhui. Khipā eina ngasora. Somi ling sora, awui somi, awui da somi ling sora ka, somi hina. Ili ishāvā, ishāvā ya, iwuili rāhokhui ji. Ina i kali vārakle, nathumla saklam ti. Ash, asho ithum yaothui chu. Asho ithum bas chu. Aron phaning kam rung vat nai bai. Ningchān lawa somi ni da bai. Ara next question na. Ara Next question. Next one lewo. Question tharānewo. Na papali kayākha leishikhala jila. Ajili hāngmihaolu. Nashāvā ya chak chak shina jila jang. Mamthā put ne thāla awui seihānao, awui chānhānnao. Chān thāda leishikapai, lumshankapai, chakkapai lei ji. Chidala chi. Chān. Chine, ishi thāli thisang ishi, chine. Ishi chinaongarābing chi, chidala chi. Nashāvāwui magun khalei chi. Meiteina ma, ishāvā hi shakna chatna te gunna chatna ye, dala hāng jida, ishāvā hi chithā khamei kachiwui, na. Kachiwui, mi makhamathāli rāshi khalei. Pain go mi kashok kashok rāshi khalei ni khalei. Ara next question na, ara kaji question akha khani kathum mati, question mati vātle. Nani ungshunglaga nali papana rimeithuida khi gift mile jila. Thāda nali mirinli first nali samphang tharamli nali khi gift mile jila pana. Ya, ya, si ying no. Laga ini hi zāpam laga, na ramhai kan na, iwui phung hi tangwa lo chu, da hāngphok ji kan shāvā hi. Banda. Au ti ti kum tin shāvā hi ya. Ni kha, chaya. Awui pungna chi tanglaga, ina khipin ga ishāvāna khararda iwungga, na kali awui kali tere. Phaninghai ba shina da maphaningle, eh, da khuishi ko pung chile. Chi pung chi khuila, eh, da khuilaga, iramli masangla, ungkhaina i. Ungkhaina ishāvā hi, rāra sālu chine, iramli, takakaina, iram church kari, khikle chi lamhaolali khuipa chi, iram lamhaolali khuiwo. Shutir chila, ali. Chimne. Shutir hoi te ba, ana. Iram e kari singte. Tos chika, khikle hoi. Tos chi maite. Chili, iram ara, paore inyuwe amatakli. Thing phāhai da thing chi ungphungkhui chi ma maringthei hina. Ungphungkhui china. Ya, Ukhrulli. Samphang chi ali, Aporli. Apor da oja Tijungshi a, aktoni. Apor da samphang chi. Yo, yaothuisāna ba. Iram matheilākna yaothuisa. Eh, da ka yaothuise te. Da kha ka nashāvā rāra sāphi ye chika. O, khusi hai shi chili. Kari chi tonglaga. Tos chili tonglaga. Tos chili tonglaga. Rālaga. I chi chitang chi Friday ne wa. Friday i chi, Friday meeting kala ungcham phui ye masangring chitala. Kha mei sāose te, ishāvā ini chi mei masārang tu ta. Ishāvā ungna ma pa shina mei sāose ta. Thing shok kucham. Nashāvā chi chi, ishi yang kata chi la ming te ta malemna awa san shi chi. Ashi kari chili, rātunglaga yangta cha tak man. Chi tere bana. Thei khaliao zan dali thei chi, chashi, na kusam kusang kaina. As, shabu jing lam. Ta, na thei da, hāngna kala zai ili zai nashāvā bana zai. Ya, Ilu mui la ka na takam ta char shawo. Char nai i. Na napur nao thai. Nila ka Chinese nao, iliva Chinese nao chi. Iliva aming la Chinese nao ta homi ye shi tala. Aming ishāva ni ishāva. Hi khri ga ngal kham tha ba ni ko, aram yaro nao pi na ka pai ni ni ji. Te iya. Ishāva thang da ji. Itum ri ni sa apai ra ta mo, kai ji. Itum ni trak li pratai da ra hi. Sar kai ni aji ba ine full makeup da video nam sa da ni. Mun nam ngai na phu na ho khui ni mo. Chana te sālaga ra. I aron phaning kara kam na ram na ngai ra nashāva li. Chana le shi na ya ta nashāva hi seihā leilāk te. Achama phālāk e. Ma, ishāva phun te hi, mathālo cha. Ishāva hi chānhan va, ava malung tata kha la mamang va, kasha malung la mashan khanim, hi de la au magun ji. Mi awui seihā nao, awui chānhan nao china, awui makun leilāk hao, shipailāk hao, lumshanpailāk hao. Malei thāda ana mamtham ne chila. Chana azakli mi yanglala, achama ramli yanglaga, awui seihā chi yanglaga. China thāda lei thisang kai shi la na kai. China thisang kai la. Chana thisang kai masha la lei. Chana Ishāshon ping. Ishāshon ngarā ping. Kala ishāmei ngarā ping. Kutong mei mashi sang, mashai la ru ishāshon thang che. Ara next question kha nang ra ra. Next question na. Papa li khi dress sangkha pakmeithui? Ma fi nang che. Next question ko ara hina. Nani ungshunglaga nali papa na rimeithuida khi gift mile zila. Rimeithuida nali hada gift katena mang sāla khami. Ungshung tharmin sāla hada nali any hada Gift chana shaman mile. Ili bag la romi. Papa la phone la romi. Chang romi kai thai. Phone khani. Bag akha ta chi first li romi. Ini phone ta chang. Chi Lucy ta akha leiwo. Ra asing bag li. Ashu li romi. Chana nao ta ini balu chana. Phone kathum rokhui. Chana kashin khani rokhui. Ta chi rokhui chi ta. Mun ngai je kan sha ma le. Chik ta ta le. Pa ni ba. Laga ra, papa li khi dress sangkha pakmeithui le zila. Ina thang ki pita sir zi hi, 10 question ji. Papa li khi dress sangkha pakmeithui le zila. Hada ali aga pakmeithui sang ji. Iva ther, ala na Pin hang ya pin maning la arui, tata scarf ru, sky ru ji la. Scarf. Sky ru ji ka, scarf ru ji le ji. Ji sang ka pak te, sha ji ba pak le ji. Laga pohon ka char sang la, long pant ka sik ka sang ji. Chi ali khunuk li mingam kan la shi tani sha bai. Chi chāmeithui. Da. Chi khani chi chāmeithui. Pali va, ishāvali va. Khi la, T-shirt kathāli lāngda formal pangmei. Mei, formal pangmei. Formal shirt eina formal pant hi. Chi pangmei. Ali hi pangmeithuilaga coat. Suit kathā kasang hi ya. Hina pangmeithui ya liva. Chithāda wui chi kasang mutula si. Chi kasang ishāva hi suit kathā kakhopla mareknai wo. Awui suit khokkhavai khalei. Ara market bazar li khalei chi khida ma. Suit khokkhavai khalei chi anru khok. Dharamshala wui chi ba. Dharamshala wui chi la. Dharamshala li. Rajan Dresses. Rajan Dresses chi. Dharamshala li khalei. Chi awui favorite. Chi la ashina free eina khopmi. Awui suit khokkhavai pammi ishāvāwui chi. Chieina, ara next lina, ara question khani mang vāta ara. Na papali ungkashung hi ringphāya jini kha maringphāmana jini do, lei ina question khangan chi. Sāda maringphāmana ji kha ringphānai ya, nishāvā. Phānai da hānga mili da leishina de. Ara video lumshānna. Leishi lumshānnai wana ishāvā va. Thāda ithum yeka aruihon matheithura, zin da. Azaknao chi lumshānpaida ishāvā hi ya. Leishipainai, lumshānpainai da. Awui kasākhavānaola thāda. Kathāda hāngda lei, leishipainai ve. Hi aja ishāvāli TV li chitheiki aja ngayāshong. Chi chitheiya ishāvāli ana chakta hui ji. Bai ni ne. Aja ngakfre. Oh, ishāvā ni hiyākha leishila, ji, ji. Ipreivawui hi ili hiyākha leishina mo, kaji, ara ta phun ni. Kaji da papali ungkashung hi ringphāya jini kha maringphāmana jini do. Thākha, na ringphāya jikha la, thākha khiwui eina lei kaji la, thāda. Khiwui eina lei jikha thāda na hāngna. Yo, awui, thāda chānhan, tuihan, khararchan kasānao ithumli, thāda, theimina ji. Sheba kathem ji, ishāvāwui sheba kathem hi. Wa, okathuili mayarnao khipākhala matheilākra ngi. Ana sheba sākhami, ithum kazālala, or ishāmei long, or ishāvā long kazālala, ishāvāwui sheba kathem hi. Kazālala sākhami. Ishāvā kazālala ana. Next question na. Question hiva hina last na ara, hina ara interesting sāmeithui question akha hi. Ishāvāwui vang jina. Nana papawuili ningchāngmeithui kaji magun chi khi mei khalei jila. Thāda ningchāngmeithui ja awuili thāda magun khalei chi khi mei lei, kathum khani mi kha kathum hānga. Leishilāka ve, sam leishilāka. Magun leimeithui ji. Thāda leisermei, leishisermei, awui kasākhavā chi yanglaga. Thāda awui sheba sākathei magun akha leira. Mei, sheba sāmi kathei, thāda naongarāli no, preiva naongarā, ipreivali naongarāli kaji chi. Chākmilāka ya ishāvāli ya. Chākmilāka. Awuili khalei magun chi akha leira, akhana ningkahak. Ningkahak kapar ni ne, ishāvā va. Thāda ana khangatei khangatei jila. Naoshinao, naongarālila, ithumlila ning khavāt mateo, chi, mateongasak. Ningna mateomana, ning kateola machitheimana. Thāda amangna thāda, okathui kharāng kha, okathuili ringphāmeithui ji hi kathāda chāna, ningkahak hak hak, hāngao. Thākha ithumlila ninghak ngasakhao. Naongarāna khipākha ishāvāli ning teongasak kaji matheilākmara, kasāla mahānglākmara ishāvā. Thākha ni thāda nathumli marungvātra, ishāvā marungvātna. Marungvātlākmana va ya va. Ah, ishāvā va. Malung. Ara hāngao, na hāngao nara. Nathum katongana yangkhami vang ningshina hāngao nara. Ya, nathum katongana yangkhami vang ningshina haira, nathum vang kula mahaimei, sālān jo. Channel hi subscribe sāmilu hānglu. Subscribe sāmiserna jo. Like, subscribe sāmilu hānglu. Hai, cham hāng comment ye. Milu hānglu, comment. Nathum katonga iwui hi yanglaga, ini, ishinao iniwui hi yanglaga, subscribe sāmiserna jo. Comment milu hānglu. Comment miserlu, ningshinara jo. Jo, ajawui hili tānghaoke, video hi next video next part li samphangse. Video li samphangse. Bye bye. Bye.